Mukatare, ene wondje mukatare. Mwasetara, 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 ohombo omuramba. Mwasetara, mwasetara, mwasetara. Tjira ra tara kokazera komuramba. Tena tu perendo kuyenda kuhimina otja. Omauva nga yaro mazeu katuya pulo kotjina, katuye muraisiro tjina. Mwasetara, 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 wombo muramba. Apo kapuki mboi, ngumwe munika nawa. Doe kapuki mboi, ngumwe munika nawa. Songa mei komuramba, pwena watu wobisana. Songa mei komuramba, ipwi watu wobisana. Omuramba wa Kaembe, wano lo nyumbolo. Omuramba wa Kaembe, wano lo nyumbolo. Wa kolo e, ene, ya tiki lo muramba. Wa kolo e. Muramba wa fe wo muse wa imbo wetu wa Kahekombe. Muramba wa fe wo muse wa imbo wetu wa Kahekombe. Posia ingo kakumei, ami ingo kakumei, ami mena ngo zombara, omatambo yosiwana, ami mena ngo zosifa, omatambo yosiwana. Ese sa pehi pehi, ese sa pehi pehi, ese sa pehi pehi, posia nondekero ndje mukwire. Omuhingo mbu mwa nangwa kenyando, omuhingo mbu mwa nangwa kenyando. Pena indjo mbaro tjitambi sifa vekwiwa rukoro. Pena indjo mbaro tjitambi sifa sinani maharero. Pena indjo mbaro tjitambi sifa kari kondwangu vauva. Omuvyara kande womuramba sifa njoina kambirongo. Apeta sifa metirapi, mena nga sifa wa murangi, mena kombara yovakuruha, sifa. Muko munene mokonya. Simbaku! Matu i konganda onene, kokuruwo. Marley nambano motendu siwa ye. Ave, ave, zinonga. Marley osikave osikeri mamashu. Komutamba waro. Ku nombepera na vimwe. A twa mo tjinandi, tjambiriva ri pomwanda wetu endjesa, nu katu novihepurwa, a twa kouṋingandu, otjiangapara, tja twara ongana mbari atuhe. Tjamamengwe ari operi, tja ka purire ngwa ri tu ri pamwe. Tundjite ngwa ri, ngwa ka nyingira kanyembwari operi, tja wata norutanga rwa ri hakururi mbari. Yarare ndo peri owangu heriko. Tjakakondo omavare eke, tje tuka mozondera, nambano ku ke ya mba, tate. Ouṋingandu, otjiangapara, ku make paha omberukiro, orukupo. Ii. Porukupo ari, tja ke ka vona ovandu mbo ovarumbu ovapa, tja ka karira komahiare komango, nga ke hongwe, nga ke tone omake, nga ke kende ovakurume ngu mu endjesa nawa mba, mbe ha tamba. Tji va tu nyingire arimwe ekumba momatenu, mu he momutwe weṋu ari. Inga ari ke kure oviritje ari. Ka ke kure, ka ke rire onyose mokati kovakwao. Onganda i tamunwe, i tamunwe mokati kozonganda ndji kaiho ozonganda, kaina ozonganda. Nga komuatje twa zu matu rikohere, twa zu matu twe mu mwineni. We tu raere kutja okanatje make ya. Tjita zu, mukwetu. Tjita zu. Ii. Okarundu ke hamo. Okurikoha, ke rikoha emuna. Ii. Vipirisa vikari hambi. Ovarumendu, ekainga ozorori, ovandu va tjita vi? Ii, tjita zu, mukwetu. Asei. Ii. Indjo, indjo. Au ri kominwe. Ka punde nawa uri, au ri kominwe. Ete peri kamai pata. Marley mba matu kurama. Ii, ngoro ndai veruka ingi. Mai veruka manuka. Ikamba. Kupirwa. Ita mo paparazzi pona. Ove, alika katiti no hame hakutjeka. Ere katiti kamo. Mamu vere kamu haze kama. Mba. Namako. Leitangi. Ena ore. Sika nomako. Kurogongo. Ko wori otjiwaṋa undje kongwi. Otja tjiva ve kara koKahandja. Aveevari. Tate ozopona ne tjo Kahandja ku tjita vi. Mba ka zemburuka tate ozopona okambaikiha. Okuruwo. Yokureka ni ongombe. Ondengwi. Omukaendu onganda engwi. Ndo ora indo nda ze ungurwa rukuru nu. Aina ta wetu, e tu rombisa ora ye indji nda ze ungurwa noutase, ora ye indji yokuruwo. Mbo ootate mba. Mbo ootate ovanene mba. Mbe ri mba, mbe ri mba motjimbo, ootate ovanene mba. Otjikwaye ku ri? Ootate mbo ovanene mbo, ooMaripe, Nino, Samuel, omba na tate Shiro, omba avehe ve ri mba. Indje tu yende, wa toopa brother mo ku inda mo kuperenda ovikeṋa. Marley, mba ri me tire oviṋa mbi na mbi ka enda pehi mbi na. Marley. Okurara muntu yo. Mba ri me tire oviṋa mbi na mbi ka enda pehi mbi na. Ovikwaye? Ina mage. Oviṋa mbi na mbi ka enda pehi mbi na, Marley, ovikwaye? Ingwi ngu va yende pamwe. Akokoro oviṋa. Marley, oviṋa mbi na mbi vi ka enda pehi mbi na ovikwaye? Ami mba zemba. Katu na ovanglapsa. Ora matuka mana yekina. Tona omake. Kama omake Otjiherero. Tjimuna tji pe ri uri rira ouviṋu. Ii, ka u tjata. Mara tja piṋa okukoka u ka tjata. Tjwa nambi. Ura. Wa ka toka oviṋa ka zemba. Ayee. Opu wa umba, opo umba omburi yoye. Tji u ra pa tu ka mana tanda. Ekura re tjiri. Be kuno. Ozongombe po? Ii, kuno Farama yozongombe. KuMukuru. Ii. Otjingerongo. Mbyo ovirongo vyozofarama. Mbyo yo okurya. Aven kuwa. Kuru wanyina wa ka paha va konywa ve kara mokanata. Makumba kamba yako venu kuwa ovakwetu ve kara mokanata. Mambo umba. Okanata, atuhe tu ri mokanata. Noho. Oya pe ha za kutja ari atuhe, ete ovandu ovatjinene, mu kara kotjiwaṋa noho, mu kara kondja. Okay. Mune ine ozetu ze ri pi? Ovihuno mbi vi ha tyahirwa movihuno uriri. Ovandu va kanata mbu mwa pandjara. Va pandjara. Mba kwata mbindu mwa zemba tjiri kamu nakurya. Ehuri ri pya mongapi hapo? Ombinḓu i pi? Ombinḓu ondji. Ombinḓu ondji, ondji i riwa. Ombinḓu ondji, ondji. I riwa. Maharero Royal House and Traditional Authority, MPSM, Otjikatjamuaha, Okahandja, ngeno kakambe ndjo Ohorongo. Katumanene etembo, Ohorongo etembo. Tu na pwi olaifa. Ondjuwo ya Steve, ya Steve. Ondjuwo ya Steve. Ya Steve, hambo omari. Tu nomeva ondoroma. Kakura. Mai tja tena wani. Menge hi nozo chemical. Aiko pendiri ono. Okahauto ka tate osa po ouna mbe. Asa mandje okahauto kaihembara no. Volkswagen. Volkswagen nohauto ndo itjinu. Ondjiwo. Aingi. Hatu sa po nyo utu nyihinga ndji. Ombe. Ombe. I kaenda kenomba. Nga. Monge ohauto i pi? I kaenda. Monge uri so ohauto. Konyondjo. Omana manini? Ndjo i ri pa okukutja. Ebro tjavi ngo muatje. Imari wa sapota vi pi? Iya, undja ngo. Ma tji ina nambano wa utwa ovimariva wa sapota rukwao. Omasa wa sapota runepo. Mandje kuna ina u sapota rukwao nono omukurukazi kukatana. Tjikuno maku kana kuya sapota omukurukazi ngoma. Mba tja vi nu me ndji kamburisa oviṋa mbi moviti okutja mbi ri oviṋa kotjinyo po mongire ko ingira okutja vi oviṋa vya ka pi. Oviṋa vya ka pi oviṋa mbi wa hindirwe. Apo ni kapu yo vyariro omunene ngamba. Riverise. Opo ngai noporo makambi ondjesira. Opo ndji esa. Iya, okanatje kandje ke ri pi? Tjikatora. Kandu owe noho apo tjani. Mundu ndji esa ngiro mbepera mba okana tja makumbo nembo yero. Andji wa haka nambano. Wa haka. Tji amano oviṋa ni namba tji amano ouwa. Oo, engwa approve ndo mba pira ndoka nazo. Ooho. Mundu wandje, tongora mehi arikana, arikana. Andja me tongora mehi. O ri pi arikana? Ami mu mbi he ri ekorureka ondje. Okaenda naye ndiwe. Ya kaenda no. Rwirwa konyorombi. Asiti ondjo. Asiti ondjo werisa to. Mutemo kuperendo. Ya marindi. Bolu kutjimari pombori. Pombera ye kupomba, mundu wandje. Eri ondoro ndi. Pa re nomerindi. Eri meri ndini kandoro okambe kako. Ozongwa outi nḓo. Ozongwa outi ozondo. Munikana. Inḓo ozongwa outi nḓo. Popo ngwa outi mba. Popo ya mama ndje omunene. Mama Aurensi ya Meruru. Hi, Snappy. Popo ya hi Snappy mba. Kwao. Kapuki wa katjita vi? Wa katukururwa. Va tukururwa na ovoya vivi kazi mbari ni. Okandjuwo ketu ke pi? Katjuka karitjuka. Kauvi ondimba. Kauvi ondimba. No iko lo. Nawa, mu ri nawa. Ma katira puna uṋe? Mu mwi hapo? U vara u tuka. Kamo. Ne kamu ri konda eta hapo. But omutjira u ri pombumbiria. Ovikurya, tate munene, mbya vi? Ko tjiwa kutja vi yenda kovena mbena. Ve ku pa. Ina tavo otjo pita moka va kapita. Au, tjo wana, u kwa na ovatjuva. Mba komukandu wa tuka vunganisa tjeta ike ondandja iyo. Mba ri, u nomaere, mundu wandje, nga tarara uriri. Ombura ndji, ondjimbura ndji mundu wandje nga mari ha rutje noho. Very unfair. Mari ku yera. Nda ku dengire ongurukaze ni nongere ovikurya. Ami hi nomariro, kuno mari. Kamo u no mave no. Mari tairi. Mari. Orukwano rondwi, orukwano rondwi ke ri upi? Ami nomaere mu pombara. Ami kahi na ku mai tja tu hamba po outi. Iye, mba tjitundu katu hakaene nambi. Ondjuwo pokati ondjata na urwani. Ya ri. Ayo tokandu tjike yani enda kuno indi twa ṱa kavarani. Andu vanda mukonyo. Ka ra muna ndandi ve ngida. Ai, mama. Mba i ndwa ko Kauru. Ouru pa na mbonge, ouru pa na mbonge. Pe na, pe na okongo ombonge, pe na okongo wa hindwa ku Ngeno. Pe na father yetu warwe noho, e ri Kauru konyoka. Mo tja vi ongundu yeṋu? Iya, namba mba pe nokanatje, okanatje ke ha kahindwa. Mba hindwa ku Kauru. Okanatje ngunda ke ha twa pe hiwi. Hey, mba tja ove brother. U ri nambonge. Pe na konga, pe na kongo. Pe na konyoka wa hindwa ku Ngeno. Mba hindwa ku ingo kongwari. Andje ma suva nawa, utjo muatje wa hindwa ku ye. Kura e, wa kata omaere akonya. Ee, munuka pi? Kongwari. Tjimuti tjongwari. Kwa mutu mutu tokora. Za kwata, vakwetu, za kwata. Za kwata. Tangwa nomaere ndji tje kimba. Ndjomba, iya, ana kani. Omaere. Mokonya kare ka rira omundu wandje te. Tu ri komuramba. Matu ri ko, kapuki weya, karere na tjimbi. Baruko kana sheno konka. Mbiruko bana sheno. Oputuli, oputuli. Oputuli mba po, pomuvanda wetu omufupi otjohoro. Ouwa upi mba mali. Amiara komuna tjimbaka panduko motjo muvi tjinangwi. Oputuli, oputuli, opo mba pomuvanda ohoro ngombo kasupi mbi. Oputuli mba. Eh? Oputuli mba nu? Motjo, oh, shika mshamuha. Na, moshe ngwi. Mali amiara komuna tjimbaka ono kaniho katito kavi tjinanga uno. Au heulili. Ai nongo mbe munu ongoro. Kapuki ngwa notji braai paka. Va ri notji braai paka. Mara wa ka muna omutjinene tjo tjimbomba. Ii, va katarere ovizeze mbyo. Kumba nai, ngu katitara mbere tjimwe nohinga na. Tate, tarera ovizeze mbyo. Ehi, ya Swahili eraka komba nomutjongwa. Ondjo kambura na eye tu pande. Omo muno. Omo mopoko ngwina. Ku pi? O ina mbi tja u ri. Okay, mo munika nao. Paha kamera mena ro. Ami me paha kamera mena ro. Omwangu ngwi. Ya tji vi? Oruveze ro ndo. Matu nesikire makusha mwa isiwa. Sure. Onyama. Mbi vya tate munene avi isiwa. Matu kama. Ayi vara mbe pu ku sa vi okapongo pi. Ikute. Onyumba, onyumba. Otjipuka. Otjipuka. Otji. Kako. Kako. Opomba, pomba, pomba, ndahorongo pomba. Ovandu vetu katu isiwa. Ngai tu mune. Ami hi notjipa. Ovandu ovakuru va i kara noviunda mbi ovikuru. Kamaatu kara noviunda mbi ovipe, kako. Oviunda mbi ovikuru. Mbi tu pe. Ovandu ozondarata aruhe kave ikara nozondarata. Ve kara noviti mbi, ovihanda. Ngi ri pe, nomunda mbwina. Tate. Pa nambano murwisa. Tava nyambwa. Hallo. Mama, kamura tjina uri. Okanatje kamura tjina uri. Omundu ma tupuka, pa kapi ovinda. Ma u yenda. Ma u yenda, ma u yenda, ma u yenda, ma u yenda. Toora, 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 mai tika, mai tika, mai tika, mai tika. Ma tira. Ya, kapuki, komunda mbwina. Yeah, that's nice. Ngwi u ri pi? Opo. Ndi ko Canada. Opo matu. Nambano omaere matu tu ya. Hey, yo Shifa. Ondjo Shifa, mo ya ri okamutanda. Tji ri mo. Tu ri mo. Amo zika ndji namba sai sha high snapping. Sha high snapping. Tate, hapo omundu sere ku tja vi po. Ai. Kanda ovikonga ya sana vitatu. Omundu umwe ma karonda mohauto kuna. Karonde mohauto ndji uriri, keka kori. Keka kori. Bye. Bye. Welcome home. Tji, kurama tu perendwe. Ngu tandje tji pe me raa omundu ka i na ka ombera ya Canada. Kako, mouyenda ya pahi mari omundu. Ii, ngu tandje tji pe me raa. Okonga, komuramba, okonga, okonga. Okonga, kare. Mwa menye nene. Mwa menye nene. Mba u. Kaveretsa nu kwa ranganu. Mbwa yata nga nyeri, a me ri ombehi. A me ri ombehi, nu wina ku ranga. Kapa mari. Kaveretsa. Na tji ya nambano. Otjondo u tjike kapuki, ave ve ro. Na vakwetu ma tu tjike kapuki. Mena notji kapuki. Kaveretsa. Komuramba. Kapuki. Mara ya ku yandja kuna ohauto. Kuna ohauto. Oklinika yetu otjinene ondji. Oklinika yetu ondji. Ngwi mai tana nawa, ngwi mai tana nawa, ngwi. Ayo, salon ndji. Va hinge nawa. Indo orupuka maru kwata omayi. Kapuki weya. Oho, tjiri ukara, karu kwata omayi. Ah, karupuka. Oho. Tjinene, sini sini sini, nyame yandje, mama ya vari. Osi osi osi, omwe, omwero. Ouninga nombako tooka nominwe. Ekenu. Aje bali na. Pai tita pokati komuriro ndi. Kwa isendera komuramba ngene. Tjinene kako. Iyo, okutupuka. Iyo. Ovandu mba ri ovinonga vehive yo baby. Oyo mapesa vyo generation. Ii, indji ye kura. Ovandu mbo mbe kura nambano mbo. O sala hiyo inunganika ndjo. Nokura kwayo kandu kwa hivi. Ondjatu imari a sa tupukire na yo motjiṋa. Motjiṋa okutupuka nondjatu imari. Wa tjira are na mbwa ovandu vatjivele kutja va. Tjina kutja ndji me karere. Tjandje me karere nga kako. Inḓa ozoporise nḓo. Kaka omuriro wondje mbo. Twa, twa. Mako ndjise muno mu latest one. Ndjo otji break up poo tjike tji? Omawira wara anana. Ni apo ngoza bila. na ye. Mba ri puruka. Tjana okuya kotjikoko kamba nḓa ri otjwara nḓo kwa ngatu ka undure. Ongoma za uka undura inaka myangu kuti. Nu ka ukwata nu wana notjikerezo kuva kwa baba yenu kwa Ma ka toora ina yo, boyfriend, u tja vi. Boyfriend yandje ye ke ndji tjiukisa ko family ye. Ndji mbendja u ta ko nouzeu. Iya. U nokaṱena? Iya, mbi nokaṱena. Tji mba twa koka 50, iyo ndja ka toka 20, oka 20, ombira ndatu. Exactly. Mara matu ka tjita okasupepa poo mosokakena. Okay, okasupepa kweṱu. Otjiti. Otjikena. Okangoro nanu. Okangoro nako okasipo kakena. Ageni. Mama, operero kuruka. Mu yende kuyo pendje. Mu ka tjetjike wanatji. Vanatje, kuno ovandu mave koha, kutja mave kohorora. Kweṱu isa ko omo, kohorora. Itja, please subscribe to our channel. Hi, guys. Hi, guys. Thank you guys for watching. And please don't forget to subscribe. MoEnglish mangovenu. Okay. Please don't forget to subscribe. Don't forget. Don't forget. Subscribe. Subscribe. Yeah, talk. Otangu tjinene nu me tja vi tu sa. Don't forget to subscribe. And please don't forget to subscribe. And I bineni metaku. Subscribe. Subscribe, hapo okuscribe kakurinya. Okusubscribe anyima itjo okurinya. Otji ma uperero ku na me tja vi ndje, subscribe to Okazera Production. Just subscribe. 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 Ai, mamu hita okumuna vi ka to. Omundu manda u ri tjavari. Kwa perenda. Ami novideo, novideo zokuserekarera. Ya perenda, rika. Andi perenda kuna ure ure nguna ya za. Perenda. Omukazendu u ri me uri wa kaotjivekenu. Mba ire muno tjotjo omundu ngo ombinḓu yorutu nonyama. Na ami ka sana tjinene vi? Na tja sara ndje wa omu kuna Kapuki. Oya ya roste mani me tja. Eṋe mamu ya mba nani? Mba ra kana rosema, osema e ri poku tja vi. Eṱe matu ya mukara kuti ari mai. Asire inge me yende, eṱe matu ya, matu ya kongotwe yeṋu. Indo ndi yero ke kutira. Nokutja vi, eṱe tji matu ya kongotwe yeṋu, okutja vi ni mo ndji munu momoyo. Ondje na yo ya zimara. Kuza u ri mongo ya kuna baby. Mushroom, hey. Mushroom. Ove ngwa, ove omurunde Kapuki, ove ngwa roperera. Wawa, wawa. Wawa. Wawa, wawa, wawa. Ove va ri. Na wa vara ena nani. Kahe wa ipi omundu ma munu tja ra tja nana. Nana ku munu ena. Ohandaneke. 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 Peke mba para tji tomba. U wana okurora. Aka wanya, tji mbe rere ze maru rire komeno siti. Maku nao. Maku wa tjita vi? Okutjita vi mbwa taku ma ove ngwa yako kana taku. Peno mbie. Rora. Subscribe. Osap angwa. Aha. Subscribe. Peno mbie, rora rukwao. Subscribe. Yes. Oh, kakusubscribe. I'm Jennifer Kapuki Miller. Okazera Production. Opu ke ri. Opu ke ri. Ma.